Last MLA election, ong·chotgipa an·chingni MLA election-o we from the upland area, we are giving a very small support to our friends, our MLA. Chinga ia songjinmani bakrang ong·ani gimin bang·gijasan an·ching a·songni MLA-na dakchakaniko on·engachim. Including me. Anga an·tangba. Even though he is my close friend, I used to meet ua sir. Angrembegipa ripengechim ong·genchimoba anga. Independent Party. Nur Sai Garbani. Nur Sai Garbani. Arjun Mohan. Arjun Mohan. Imslam Khasi, Imslam Garo.